จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผ่านผ่านร้อยสามสิบเอ็ดปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญทาวงศา ข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่าง ก็ได้มาปบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันจันทร์ตี้ 29 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับ เดือน 2 ใต้ เดือน 4 เหนือ แรม 4 ค่ำ ญาติโยม เป๋นวันเริ่มก๋านเริ่มงานของสถานการศึกษา และก็ราชการต่างๆ ก็จะเปิดไป ติดต่อติดก๋านงานต่างๆ ของทางราชการ ตะวานี้เป๋นวันหยุดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ ตะวาบ่ได้ออกมารายการสด ญาติโยมก็ได้ฟังธรรมะ หรือตี้ มีเทปเสียงออกมา มาโพธนา มาอู้มาจ๋าแตน เพราะว่าตะวานี้หลังจากตื่นนอน 4 โมงเกิ่ง ตี 4 เกิ่ง และ 5 โมงเป๊ะนี่ก็เดินทาง เปื้อจะไปตี้ปุ้น วัดบรรพตคีรี บรรพตสถิต วัดบรรพตสถิต ไปทำบุญ ในก๋านรับก๋าตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ ของท่านมหาน พดล สุวรรณสิริ ตี้วัดบรรพตสถิต ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง แต่ท่านได้มาดำรงตำแหน่งเป๋นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ ญาติโยมนะ เพราะถิ่นเกิดบ้านเกิดของท่านอยู่ตี้นี่ ท่านมหานพดล สุวรรณสิริ อายุ 70 ปี๋ อายุ 70 ปี๋ก็จบเปรียญธรรม 7 ประโยค นักธรรมชั้นเอก คม. พุทธศาสตร์บัณฑิต หลายสาขา ท่านก็เป๋นผู้อำนวยก๋านของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางตวย ก็ได้ไปร่วมในฐานะตี้ได้จัดวิทยุคลื่นสีขาวร่วมกั๋น เส้นทางเดิน ตะวานี้ก็เดินทางจากฝางตั้งแต่ 5 โมงเจ๊า แวะไปตางเส้นบ่อน้ำมันฝางแม่สรวยนะ บ่อน้ำมันฝางแม่สรวย ข้ามดอยข้ามป่าไป ไปเถิงแม่สรวยก็เลี้ยวขวา เดินทางไปเถิงเวียงป่าเป้าแม่ขะจาน แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปเถิงวังเหนือ แล้วก็เลี้ยวขวาไปตางวังเหนือแจ้ห่ม วังเหนือแจ้ห่ม แล้วก็ได้ไปรับท่านรองเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่ม ตี้วัด น้ำเย็น วัดท่านพระครูรองเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่ม เสร็จแล้วก็เดินทางต่อ เดินทางต่อไปปู๊น ไปเถิงตี้เขตอำเภอแป้ แล้วก็ไปปะบรรจบกั๋น ระหว่างหนตางเด่นชัยแป้ แล้วก็เดินทางไปแหมน้อยนึ่งก็เข้าไปสู่วัดบรรพตสถิต เป๋นวัดอยู่ในป่า ก็ได้สร้างเสนาสนะไว้เป๋นสภาพของรักษาป่า อยู่ตี้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ไปเถิงตี้หั้นก็ประมาณสัก 9 โมงเกิ่ง ญาติโยมนะ 9 โมงเกิ่ง ก๋านเดินต้าเดินตางก็ใจ๊เวลาอยู่ 4 ชั่วโมงเกิ่ง 4 ชั่วโมงเกิ่ง จากอำเภอฝางไปเถิงอำเภอเมืองลำปาง วัดบรรพตสถิต ไปแล้วก็ได้สักพักสักกำก็มีพิธีก๋านเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ถวายไทยทาน ถวายตานเสร็จก็ฉันเพลตี้วัดบรรพตสถิต แล้วก็กลับ ญาติโยม กลับมา ทีนี้ต๋อนกลับ บ่ากลับ ตางเส้นเก่า ก็เข้าไปตางอำเภอห้างฉัตร อำเภอเมือง ไปตางปู๊น แวะมาตางเตี้ยห้างฉัตร แล้วก็มาปลดเอาตี้จังหวัดละปูนนะ ปลดตี้จังหวัดละปูน แล้วก็เดินทางต่อไป ตี้อำเภอสันทราย อำเภอสันทรายก็ไปร่วมมุทิตาตี้วัดเมืองขอน วัดเมืองขอน รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย ไปมุทิตาสักพักแล้วก็รับไทยทานแล้วก็กลับเมืองฝาง เถิงเมืองฝางเฮาก็ประมาณเกือบจะ 5 โมงเกิ่ง ว่านี้นะ ก๋านเดินตางไปมาก็ร่วมเกือบจะ 400 บวกกั๋น ก็ประมาณสัก 800 กิโล ญาติโยม ก๋านเดินต้าเดินตางนั้นก็ เรียกว่าอ่อนเปี้ยเพลียแรงปอสมควร เพราะว่านั่งอยู่ในรถ จ๋ออยู่ในรถ รองเท้าตี๋นอย่างต่างๆ มันก็บ่สามารถตี้จะยืดออกไปยืนยาว ก็นั่งคดนั่งขอ มาเถิงวัดก็พักผ่อน ทำวัตรเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนเจ๊า อันนี้ก็แจ้งญาติโยมต้านสาธุชน ตะวานี้ได้เดินตางไปตี้วัดบรรพตสถิต ต๋ำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ตางศรัทธาญาติโยมก็โดยก๋านนำของป้อหมออินทร แม่จงนี เชื้อกันทา ตี้เปิ้นติดต๋ามรายก๋าน ติดต๋ามลำตวยกับคณะสงฆ์คลื่นสีขาว ก็ไปร่วมปาญาติโยมไปเปิดหูเปิดต๋า ไปแสดงมุทิตา อยู่สองคันรถ คันรถตู้ อันนี้ก็เป๋นก๋านดี ไปแอ่วไปแหวง ไปเปิดหูเปิดต๋า ไปฮู้จักสมาคมกับศรัทธาญาติโยมคนทั่วไป ก็เป๋นว่าตะวานี้ก็เรียบร้อยดี วันนี้ก็มีงานอยู่สองงาน ญาติโยม งานนึ่งนั้นก็คือจะได้ไปเปิดในก๋านเตสน์ธรรมมหาชาติ ณ ตี้วัดธรรมิกาวาส ป่าบงป่าไผ่ ต๋ำบลโป่งน้ำร้อน ขอโทษ ป่าบงโป่งน้ำร้อน เวลาสัก 9 โมง ไปเถิงตี้หั้น พอเปิ้นเปิดแล้วก็จะได้เตสน์ธรรมผูกนึ่ง เรียกว่าอานิสงส์เวสสันตรชาดก อานิสงส์เวสสันดร ก็ใจ๊ประมาณสัก 30 นาที แล้วก็จะได้เดินตางต่อ ไปร่วมในก๋านวางศิลาฤกษ์ ณ ตี้วัดโสตยาราม ห้วยงูนอก ประมาณสัก 10 โมง ไปเถิงหั้นฉันเพ ล แล้วก็จะมีต้านเจ้าคุณประสบโชค เจ้าคุณตี้ลุกจังฮายมา วัดสันกลางป่า วัดหยังปู๊นน่ะนะ ตี้เปิ้นจะมาเป๋นประธาน ก็ประมาณสักเตี้ยงวันเนี่ย เปิ้นจะมาเถิง ก็ไปฉันเพลตี้หั้นก่อน ตี้วัดโสตยาราม ห้วยงูนอก อันนี้ก็แจ้งรายก๋านหื้อญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย ได้ฮับทราบฮับฟัง ว่าวันๆ นึ่งๆ นั้น ว่าตุ๊เจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นไปไหน ก็จะได้ฮู้ได้ทราบ สำหรับก๋านเตสน์ธรรม ตี้วัดธรรมิกาวาส ป่าบงป่าไผ่ เขตตำบลโป่งน้ำร้อน เปิ้นก็จะนิมนต์ต้านอาจ๋ารย์สมุ โอราน วัดมาตุการามบ้านเด่น มาเตสน์ต๋อนบ่ายนะ เตสน์ต๋อนบ่าย สักเตี้ยงเกิ่งเป๋นต้นไป อันนี้เปิ้นจะเตสน์รวด 13 กัณฑ์ รวด 13 กัณฑ์ เป๋นขั้นเป๋นต๋อนตั้งแต่ทศพร หิมพานต์ ตานาขันธ์ วรรณประเวศ จุลพล มหาพล ชุชกเนี่ย ไปหมด จ๋นเถิงนครกัณฑ์ นี่ก็เตสน์ต๋นเดียว เตสน์ต๋นเดียว อันนี้ก็แจ้งญาติโยมต้านสาธุชน ใผอยู่ใก้อยู่ฮิม ก็ไปฟังเตสน์กั๋นตวยเปิ้นเนาะ ต๋อนบ่ายเนาะ ตี้วัดป่าบงป่าไผ่ ตำบลโป่งน้ำร้อน ต้านพระครูวิเชียรนะ ต้านพระครูวิเชียร นี่ก็แจ้งผลก๋านงานต่างๆ หื้อญาติโยมต้านสาธุชนตังหลายได้ฮับทราบฮับฟัง วันนี้ได้มาปะมาปบกั๋น ก็จะมีโอกาสได้นำสาระธรรมมาฝากหื้อแก่ศรัทธาญาติโยม สาระธรรมในวันนี้เอาเรื่องโสตถิกถา โสตถิกถานี่ว่าด้วยความสวัสดี ญาติโยม ว่าด้วยความสวัสดี พระพุทธเจ้าตรัสอยู่ในพระไตรปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เล่มตี้ 15 หน้า 98 พระพุทธเจ้าตรัสว่า นาญญัตระ โพชฌังคตะปะสา อัญญัตระ อินทริยสังวรา นาญญัตระ สัพพนิสุทธคถา โสตถิง ปัสสามิ ปาณินัง ก็แปลเป๋นไทยได้ใจความตี้อ้างภาษิตเนี่ยมาว่า มันเป๋นธรรมะตี้มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ตี้เปิ้นบันทึกคิดค้นเอาไว้นะญาติโยม แปลว่า เราไม่ควรเห็นความสวัสดีของเหล่าสัตว์ว่าจะมีได้ นอกจากโพชฌงค์ภาวนาและตบะ นอกจากความสำรวมอินทรีย์ทั้งหลาย นอกจากความปล่อยวางความชั่วทั้งปวง นี่ความสวัสดี สวัสดีอะหยังตี้เกิดขึ้นกับตนตัวเฮาและต้านตังหลาย พระพุทธเจ้าว่า เราไม่เห็นความสวัสดีของเหล่าสัตว์ทั้งหลายนะ เหล่าสัตว์กว่าว่าจะมีได้นะ มีได้ นอกจากว่ามนุษย์คนเราเนี่ยมีโพชฌงค์ มีภาวนา มีตบะ โพชฌงค์เจ็ดนี่เป๋นธรรมะตี้จะทำหื้อเกิดความสุขสงบได้อย่างแท้จริง หื้อเฮาได้หมั่นสำรวจโพชฌงค์ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา แล้วก็หื้อมีภาวนา ภาวนาหื้อเกิดขึ้น มีขึ้น มีตบะคือก๋านข่มจิตข่มใจ๋ บ่กล้าทำความชั่วในที่ลับและที่แจ้ง นอกจากก๋านสำรวมอินทรีย์ทั้งปวง นอกจากความปล่อยวางความชั่วทั้งปวงได้ นี่คือความสวัสดี นะญาติโยม ความสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์นี่คือหยัง อินทรีย์นี่คือความเป๋นใหญ่ในตั๋วเฮาและต้านตังหลาย อินทรีย์ห้า อินทรีย์หก ต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ หรืออินทรีย์หก คือก๋านสำรวม ระวัง นกอินทรี นกอินทรีเป๋นเจ้านกตังหลาย ตี้อยู่เกาะป๋ายไม้บนฟ้า ถ้านกอินทรีบินไปตี้ไหนเนี่ยก็ ตั๋วสัตว์เล็กสัตว์น้อย นกหนูอะหยังต่างๆ หลบหมด กั๋วนกอินทรีจิกเอาไปเป๋นอาหาร จิกไปกิ๋น เป๋นเจ้าแห่งนกตังหลาย อินทรีย์ความเป๋นใหญ่ เจ้นว่า ต๋ามีความเป๋นใหญ่ในก๋านหัน หูเป๋นใหญ่ในก๋านฟังเสียง จมูกเป๋นใหญ่ในก๋านฟัง ในก๋านดมกลิ่น ลิ้นเป๋นใหญ่ในก๋านลิ้มรสอาหาร ก๋ายเป๋นใหญ่ในก๋านสัมผัสสิ่งตี้กระด้างแข็งนุ่มนวล ใจ๋เป๋นใหญ่ในก๋านรับรู้อารมณ์เนี่ย ต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋เนี่ย มีความเป๋นใหญ่จำเพาะตั๋ว ต๋าจะไปแตนหูก็บ่ได้ หูจะไปแตนต๋าก็ได้ บ่ได้ ญาติโยม มีความเป๋นใหญ่กั๋นเสมอกั๋น ถ้าอินทรีย์ตังหกนี่เกี่ยงกั๋น ต๋าไปเกี่ยงกับหู หูไปเกี่ยงกับต๋า นี่ก็จะผิดพลาด เพราะฉะนั้นก๋านสำรวมก็คือก๋านระวัง ระวัง มีกิ ริยาระวัง มีสติ ฮู้ตั๋วทั่วพร้อม ระวังในเวลาต๋าหันรูป หูได้ฟังเสียง จมูกได้ดมกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส ก๋ายได้สัมผัสกับสิ่งตี้อ่อนนุ่มกระด้างแข็ง ใจ๋สัมผัสกับอารมณ์ เนี่ย ระวัง นักปราชญ์ต้านเปรียบอินทรีย์ตังหกเนี่ย ญาติโยมนะ อินทรีย์ตังหกอยู่ในสัตว์ชนิดนึ่ง คือเต่า เต่าเนี่ย ญาติโยมนะ เต่าตี้อู้เถิงเต่าเนี่ย เต่านี่มีชีวิตอินทรีย์ มีอายุยืนกว่ามนุษย์ตังหลาย เต่าจะมีอายุยืนเถิง 300 กว่าปี๋นะ เต่านี่นะ ตี้เต่ามีอายุยืนเพราะเยียะหยังแบบเต่า คือเยียะหยังหื้อมีสติ มีสติสตางค์ บ่กระตกกระตาก บ่เยียะหยัง หื้อมันเกิน เช่นวิ่งเวยหยังเวยเนี่ย เต่าจะทำอย่างจ๊าๆ เต่าจะกิ๋นอาหาร เป๋นผัก เป๋นแมลง เป๋นหยังเนี่ย กิ๋นเต้าตี้หาได้นะ กิ๋นเต้าตี้หาได้ ทีนี้วันนึ่ง ญาติโยมนะ อู้เปรียบเทียบ สมัยเฮาเฮียนนิทานอีสป กระต่ายนี่มันอวดเก่ง กระต่ายนี่อวดเก่ง วิ่งเวย วิ่งเต้นไปเวยได้ โอ้ ถ้าวิดขยกเหาะไปได้ประมาณสักเป๋นวาบ่นะ กระต่ายเนี่ย กระต่ายมาท้ากับเต่าว่า เต่า เยียะหยังแบบเต่าแบบตื้อ เฮามาวิ่งแข่งกั๋นบ่ เต่า โอ้ บ่ใค่สู้นะ เอ๊ะ โอ้ เอาเต๊อะหน้านะ จะต่อหื้อนะ กระต่ายก็ว่า จะต่อหื้อสัก 3 วา 4 วา เอาละ มาวิ่งแข่งกั๋น เอ้า แข่งก็แข่ง เต่าก็บอกแข่งก็แข่ง ทีนี้เต่า เต่าเป๋นสัตว์ตี้มีสติ มีความเพียร ความพยายาม ญาติโยม พอเถิงเริ่มเส้นชัย กระต่ายว่า โอ้ ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน ถ้าเถิงเวลาแล้วเฮาก็วิ่งทีหลังนะ ก็ปล่อยหื้อเต่าวิ่งไปก่อน กระต่ายก็บอกว่า เออ จะหลับเหียสักยีบนะ มันวิ่งไปเกิ่งตางเฮายังวิ่งไปตันอยู่ ญาติโยมนะ วิ่งไปตันอยู่ เสร็จแล้วก็เต่าก็เดินไปใจ๊ความเพียร เตาะแตะ เตาะแตะ กระต่ายหลับยีบแล้วลืมคิงไป ญาติโยม ตื่นขึ้นมาปะงงปะง่าง โอ้ เต่าไปตี้ใดละ เต่าเดินไป ปอจะเถิงเส้นชัย กระต่ายวิ่งไป วิ่งไปเถิง ก๊านเต่า เต่าเข้าเส้นชัยก่อน เลยชนะกระต่าย นี้เป๋นนิทานอีสป หื้อเฮาและต้านตังหลายได้กึ๊ดพิจารณาว่า เยียะหยังตี้ประกอบด้วยความเพียรพยายาม ความเพียรอยู่ตี้ไหน ความสำเร็จก็จะอยู่ตี้หั้น ญาติโยมนะ อย่างเต่าเนี่ยมีความเพียร อู้เถิงเรื่องเต่าเนี่ย เต่าเนี่ย เวลามันเดินน่ะ มันเดินไปในระหว่างออกจากป่าจากเขา เดินก๋างข่วงวัดก็ต๋าม บางทีก็มันก็ซ่อนตั๋วอยู่ในมุมมืด พอมันเดินออกมาก๋างแจ้ง โกะกะโกะกะ เต่ามันจะยืดอวัยวะในกระดองของมันนี่ออกหกตาง คือยืดหัว ยืดหาง ยืดเท้าสี่ข้าง เตียวไปโกะกะโกะกะ ทีนี้หมาหรือสุนัขในวัดหั้นก็ต๋าม ตี้ไหนก็ต๋าม หันเต่าเดินเนี่ย ญาติโยม มันก็ว่าเป๋นสัตว์อะหยังนี่ จะบอก หึงบอกกับมันเหรอ โกะกะโกะกะ หมาล่น หมาวิ่งไปจะขบเต่า เต่าเลยหด เลยหด หดเข้ากระดองอะ ญาติโยม เข้ากระดองเต่านี่แข็ง หดหัว หดหาง หดเท้าสี่ข้างเข้ากระดองเต่า เมื่อเข้ากระดองแล้วก็หมาก็ไปตัน ขบตี้ไหนก็บ่ได้ ปึ๊ดกระดองเต่า กิ้งไปกิ้งมาก็ขบบ่เข้า เต่าก็เลยรอดชีวิต รอดความเจ็บ เสียชีวิต เพราะว่าเต่ามันหดนะ หดหัว หดหาง หดเท้าสี่ข้าง ตี้หดนี่ก็คือเปรียบเหมือนกับเฮาได้สำรวมนะ สำรวมตั๋วเฮาเนี่ยเหมือนกับเต่า เฮาต้องสำรวมต๋า สำรวมหู สำรวมจมูก สำรวมลิ้น สำรวมก๋าย สำรวมใจ๋ สำรวมอินทรีย์ ระวังต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ เมื่อสำรวมระวังอะ หมาก็คือกิเลสอะ ญาติโยม กิเลสตี้จะมาเกิดตางหู ตางต๋า ตางจมูก ตางลิ้น ตางใจ๋ของเฮานี่ เฮาบ่ได้ระมัดระวัง มันจะบุกเข้ามา มันจะมาเกาะกิ๋น เกาะใจ๋ เกาะก๋ายวาจ๋าของเฮา กิเลส คำว่ากิเลสน่ะ คือประกอบด้วยความขี้โลภ ความขี้โกรธ และความขี้หลง โลภโกรธหลงเนี่ย อยู่กับใผผู้ใด คนนั้นก็บ่มีความสุขเต้าใด ญาติโยม เพราะมีกิเลสเกาะกิ๋นใจ๋ บ่สำรวมระวัง เนี่ย ตี้รอดชีวิตนะ จากหมากัด เต่ารอดชีวิตได้ก็เพราะก๋านสำรวมระวัง คนเฮาบ่ถูกกิเลสมาเกาะหวันกิ๋นใจ๋ อยู่มีความสุขใจ๋ก๋ายนี่ก็เพราะว่าเฮาสำรวมระวัง ระวังต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ ระวังต๋าในเวลาเห็นรูป ระวังจมูกในเวลาดมกลิ่น ระวังหูในเวลาได้ยินเสียง ระวังก๋ายในเวลาสัมผัสกับอ่อนนุ่มแข็งกระด้าง ระวังใจ๋ในเวลารับอารมณ์ ก๋านสำรวมระวังเนี่ยก็จะนำมาหื้อเกิดขึ้นความโสตถิกถา คือความสวัสดีนะญาติโยม คนนั้นก็จะมีสวัสดี เพราะสำรวมอินทรีย์ไว้ ระงับบาปทั้งปวงไว้ อย่างนี้เป๋นต้น นี่ฝากเป๋นหลักคิดหื้อแก่ญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เฮาไปฮับปอนจากตุ๊เจ้าพระสงฆ์ก็ว่าหื้อปอนหื้อมีความสุขสวัสดี ตางก๋ายตางใจ๋เน่อ ตุ๊เจ้าพระสงฆ์เปิ้นจะหื้อปอนแก่เฮาและต้านตังหลาย แต่เฮาได้มาประพฤติปฏิบัติด้วยตนเอง คือสำรวมระวัง สำรวมระวังก๋ายวาจ๋าใจ๋ของเฮาหื้อดี จะไปหื้อกิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจ๋ บางคนนี่ โอ้ เป๋นคนงามคนดี กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจ๋ เป๋นคนหล่อคนเหลา เยียะหยังเป๋นสะวึดสะวื้อ เป๋นหยังบ่ปกติ ญาติโยมบ่ฮู้จักตี้ต่ำตี้สูง อู้ไปว่าไป ในท่ามกลางชุมชนต่างๆ เนี่ย คือเฮาบ่ได้สำรวมระวัง บ่ได้สำรวมระวังความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็บ่มีละญาติโยม บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เยียะหยังบ่ฮู้จักตี้สูงตี้ต่ำ สะวึดสะวื้อ สะวึดสะวื้อ นี่บ่สำรวมต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ เป๋นเหตุหื้อกิเลสบุกเข้ามาครองใจ๋ ความโลภ ความโกรธ ความหลง นี่ต้องสำรวมระวัง อย่าหื้อเกิดขึ้นมีขึ้นกับตนตั๋วเฮา ตะวานี้เจ้าคณะภาค 6 เปิ้นได้กล่าวสัมโมทนียกถา หื้อแก่ต้านอาจ๋ารย์มหานพดล เปิ้นก็เอาเรื่องก๋านมารยาท มารยาทคือก๋านสำรวมเนี่ย อ้างมาหื้อแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ศรัทธาสาธุชน ต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง เรื่องว่ามารยาทขั้นต้น มารยาทควรฝึกฝน เรียกว่าปบกับครูบาอาจ๋ารย์ ปบกับคนนั้นคนนี้ เรื่องมารยาทเป๋นเรื่องสำคัญ เปิ้นอู้เกี่ยวกับอาจาระ อาจาระ ก๋านแสดงออกเถิงความเรียบร้อยดีงามของก๋ายวาจ๋า ตลอดเถิงตางจิตใจ๋ คนเฮาจะมีก๋านศึกษาสูงสักเปียงใดก็ต๋าม จะต้องมีอาจาระ มีความประพฤติเรียบร้อยดีงาม ต่อครูบาอาจ๋ารย์ตี้ได้พบได้หัน ต่อป้อต่อแม่ หื้อมีก๋านเคารพนับถือนอบน้อม สิ่งเนี้ยจะมาซึ่งความสุขความเจริญ แก่คนตี้ได้ประสบ คนตี้ได้ทำก๋านทำงาน คือมีสติสตังเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้ง ญาติโยมนะ เอาละ วันนี้รายก๋านธรรมะประทีปส่องตาง ได้มาปะมาปบศรัทธาสาธุชนญาติโยม ท่านสาธุชนตังหลายก็ปอสมควร แก่กาลเวลา ขอความผาสุกความมีธรรมจงเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ขอให้ท่านตังหลายจงมีความสุขความเจริญ ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกันทุกท่านทุกคน รายก๋านธรรมะประทีปส่องตางต้องขอ ลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็น ขอเจริญพร